شوف، شوف، بس شوف. شوف، شوف، شوف. ܗܕܐ ܕܘܠܗ ܚܝܡܢܐ ܚܝܬܐ، ܕܘܠܗ ܗܝ ܫܚܬܢܐ. ܐܚܬܝܛ ܓܢܝ ܕܝܗ ܡܢ ܩܕܘ. ܟܠܗ ܐܚܢܢ ܢܫ̈ܐ ܡܕܘܚܝܐ، ܟܠܗ ܢܫ̈ܐ ܡܕܘܚܝܐ. فهي على أساس، على اسمه ܐܪܐܕܝ ܝܠܗ. ܚܝܢܐ ܘܕܢܐ ܒܠܐܓ. ܘܕܢܐ ܚܝܢܐ. ܗܒܗܐ ܒܗܐ ܒܪܕܘܐ. ܒܗܐ ܠܒܪܕܘܐ. ܘܗܕܐ ܒܓܢܕܝܐ. ܣܪܝܢܝ. ܬܠܟ ܒܠܐ. ܗܕܐ ܓܘܪܫ ܠܗ. ܗܕܐ ܡܚܡܢܐ. ܚܝܡ ܚܝܠܐ. ܒܪܕܚ ܒܪܕ. ܗܕܐ ܩܡ ܐܢܐ ܣܘܢܝ ܝܡܝ. ܗܕܐ ܩܡ ܟܠܗ ܢܫܘܬܝ. ܐܢܐ حقراء. ܐܢܐ ܒܣ ܢܦܣܝܐ. ܫܪܦܘܟܢ. ܐܢܐ ܒܗܐ ܗܪܬܗܡ بث مباشر. ܟܠ ܕܢܝܐ ܚܙܝܐ ܠܗ. ܗܝ ܦܬܝܐ ܒܣ. ܘܢܫ̈ܐ ܬܐܚܠܝ ܠܚܛܪܬܐ. ܒܚܝܪ ܬܛܠܥ ܥܝܕܝ ܠܐ. ܫܪܦ ܣܬ ܩܗܘܕܝ. ܘܪܢ ܓܪܩ ܕܝ ܒܝܢ ܗܘܦ ܓܪܩ ܕܝ. ܘܩܐ ܗܫܬܬܝܢ، ܗܫܬܬܝܢ ܕܩܝܩܐ. ܩܘܬ. ܗܪܩܒܐ ܬܢܐ ܒܝܪܚܬ ܟܢ ܥܢ ܬܪܣܪ ܡܐ. ܐܢܬܢܢ. ܐܢܬ ܒܥܕ ܒܣܣܝܢ. ܩܘܢܕܐ ܥܠܝܟ. ܗܪܓܪܝ. ܐܠܗ ܣܗܠ ܩܘܛ ܕܝ ܝܡܕܝ ܠܐ ܝܡܕ ܚܕܝ. ܝܡܕ ܝܡܕ ܕܘܠܗ ܩܘܘܝܬ. ܩܘܢܕܐ. ܫܘ ܩܐܚ ܠܝ ܚܛܪܬܐ ܒܗܕܠ ܠܝ. ܐܠܗ ܬܐܕܐ ܚܝܠܐ. ܬܐܕܐ ܠܒܝܫ ܬܪܘܝ. ܣܠܝ ܡܐ ܚܢ ܣܠܝ. ܚܘܟܡܐ ܠܝܢܝ. ܗܢ ܚܘܟܡܬܢܝ ܕܘܪ، ܗܢ ܚܘܟܡܬܢܝ ܠܝܢ. ܒܝܫ ܬܫܥܐ ܫܗܪ ܘܝܢ، ܒܝܫ ܬܫܥܐ ܒܝܬ. Rast e, halê we xweş e, werin erdê te ne. Bêdeng bir, bes eve bêdeng nabî. Eve, eve here. De here, here, xweş bû, here. ܗܪܐ. ܗܠܐܙܝ. ܗܠܐܙܝ. ܕܘܟ ܡܩܪܘܫ ܘܚܝܢܐ ܢܩܠܐ ܕܬܪܝ. وهذا تعدي علني. هذا تعدي. ܣܠܐ ܕܘܠ، ܗܕܐ ܒܝܫܝ. ܗܪܐ ܚܢܕܐ. ܗܪܐ. ܗܪܐ ܝܘܬܢ ܗܪܐ. ܣܘܢܝ ܝܡܬܝ، ܣܘܢܝ ܝܡܝ. ܚܢܕܐ ܩܕ ܟܪܩܘܐ. ܣܘܢܝ ܒܕܐܬ ܚܪܚܘܛ ܡܒܐܪܐ. ܠܝܗ ܡܐܚܕ؟ ܐܠܗ ܘܕܢܐ ܫܝܪ. ܘܐܚܢܢ ܕܘܟ ܨܘܪ ܘܟܕܐ ܦܝܕܝܘ. ܕܘܟ ܠܝܛܠ ܟܠܗ. ܘܒܐܝ ܗܕܐ ܫܝܪ، ܘܕܢܐ ܫܝܪ. ܐܢܐ ܢܩܠܐ ܕܬܪܝ ܝܠܗ ܘܢܦܣ ܕܘܟܬܐ. ܒܐܠܐ ܚܟܡܐ ܢܫ̈ܐ ܡܓܗܘܠܝܢ ܡܪܐ ܐܪܥܢ ܕܝܢܐ. ܘܐܕܐ ܬܥܕܝ ܠܡܘܚܬܪ ܕܝܢ. ܕܘܠܗ ܡܘܚܬܪ ܕܝܢ ܒܓܢܕܝ ܘܠܐ ܚܝܠ ܒܠܐܫܐ ܡܢ ܕܝܗ. ܗܠܐ ܟܬܝܪ ܟܠܗܡ ܟܒܫܬܠܗ. ܘܐܝܟ ܬܐܝ ܚܢ ܒܚܛܪܬܐ. ܚܟܡܐ ܠܝܗܐ ܘܐܣܚܚܢܝ ܒܐܘ ܚܟܡܐ. ܚܟܡܐ ܠܝ ܦܝ ܐܕܡ ܚܟܡܐ. ܗܕܝ ܙܠܐ ܥܠ ܫܟܐ. ܗܠܐ ܙܠ ܫܟܐ. ܚܙܝ ܟܡܐܛ. ܟܘܕܝܘܡ ܡܐ ܬܚܘܐ ܚܛܪܝܐ، ܟܘܕܝܘܡ. ܗܠܐ ܗܝ ܡܝܢ ܬܝܠ ܒܐܪܕܐ؟ ܟܠܗܡ ܟܠܡ ܠܐܟܐ. ܘܐܢܬ ܒܕ ܚܙܝܫ ܩܡܐܓܝ. ܐܢܐ خوات القحبة ܓܝܪ ܡܢܝ. ܟܘܕܝܘܡ ܫܩܝܩܐ، ܒܣܪܚ ܗܝ ܡܕܝܪ ܠܐܟܐ ܒܐܙ. ܟܘܕܝܘܡ ܫܩܝܩܐ. ܗܝܟ ܓܪܝ ܚܝܬܐ. ܒܠܐܫ ܠܐ ܡܘܕܡ، ܡܐ ܚܠܘܬ ܝܘܡ ܛܘܠ ܬܒܠܝ. ܩܡ ܣܝܪܐ ܩܠܝܠ ܠܐ، ܡܕܝܪ ܡܠܟ ܠܐܟܐ. ܟܠܡ ܟܠܡ ܛܝܒ ܘܛܐܫܚܐ، والله العظيم. ܠܐ، ܠܐ، ܫܕܝ ܒܛܠ ܡܪܝܘܚܐ. ܡܪܝܘܚܐ، ܒܬܐܙܐ ܚܠܝ. ܬܐܙܐ ܒܛܠܒܐ ܦܚܠܬܐ ܡܢ ܟܠܗ، ܚܠܝ ܠܒܘܚܐ. ܐܠܐ ܟܠܘܟܘܢ ܐܬܘ ܫܗܕܝܢ، ܗܕܘ ܟܠܘܟܘܢ، ܕܘ ܟܠܘܟܘܢ. ܡܪܚ ܠܐܝܕܢ ܡܘܚܬܪ ܕܝܢ ܗܡܚܝܐ. ܗܡܚܝܐ ܬܐ ܡܘܚܬܪ ܒܓܢܕܝ ܘܠܐ ܡܢܢ. ܬܠܬܐ ܦܠܝܫܐ ܡܢ ܡܘܚܬܪ. ܝܐ ܝܐ. ܟܠܗ ܕܐܝ. ܗܝ ܡܪܚ ܐܝܕܢ. ܗܝ ܡܪܚ ܐܝܕܢ. ܗܝ ܡܪܚ ܐܝܕܢ. ܐܢܐ ܐܪܥܢ ܒܕܪܫ ܝܠܗ ܟܠܗ، ܐܢܐ ܟܠܗ ܐܪܥܢ ܒܕܪܫ ܝܠܗ. ܫܪܥܐ ܫܪܥܐ ܟܠܗ ܒܕܪܫ ܝܠܗ. ܗܒܚܐ ܚܘܕ ܡܐ ܒܝܣܩ. ܡܪܐ ܐܪܥܐ ܕܝܠܗ، ܐܢܐ ܫܝ ܣܓܢܐ. ܐܝܡܢ ܠܒܗ ܒܪܕܘܡ. ܬܠܝܢܝ ܕܘܡ ܚܘܟܡܐ ܠܝܢܝ. ܗܒܐ ܒܪܕܘܡ ܦܠܛ ܟܝܦ ܓܢܕܝ. ܬܡܝܢ ܡܓܒܘܪ ܬܡܪܚ ܠܝܬ ܠܢ ܥܠܡ. ܗܡܝܢܐ ܝܬ ܠܥܠܡ. ܒܣ ܕܐܟܝ ܗܡܝܢܐ ܝܬ ܠܥܠܡ ܕܕܥܝܐ ܝܘܚ ܡܢܝ ܡܣܐܘܠ ܕܐ ܘܡܢܝ ܘܕ ܐܬܚܐ. ܚܝܐ ܦܠܛ ܐܡܪ ܐܢܐ ܐܝܬ ܠܝ ܥܠܡ ܒܕܐܢܐ ܫܢܐ ܡܝܘ ܠܝܢܝ ܟܘܚܐ. ܨܘܪ ܟܢ، ܐܗܐ، ܐܠܐ ܣܘܣ ܒܚܘܟܢ ܐܒܐ، ܕܠܝܠܐ ܟܐ ܒܚܘܟܢ. ܗܘܪܡܐ، ܟܘ ܐܪܥܐ ܠܝܬ ܠܗ، ܟܠܗ ܒܙܪܝ ܝܠܗ. ܐܝܟܐ ܕܐܬܐ ܬܪܟܬܘܪ ܙܪܥܐ ܝܠܗ. ܟܘ ܐܪܥܐ ܠܝܬ ܠܗ ܠܐܟܐ، ܟܘ ܚܠܠ ܠܗ، ܟܠܗ ܕܝܢܐ. ܣܝܪܐ ܙܪܒܢܝܐ ܬܫܡܪܩܝ. ܐܠܐ ܚܠܠ ܚܛܪܬܐ، ܚܠܠ ܚܛܪܬܐ ܪܒܐ ܬܙܐ. ܚܝܢܐ ܒܥܐ ܕܐܟܠܬ ܠܗ ܕܝܗ. ܐܬܐ ܠܐܟܐ ܒܛܠܒܐ ܦܚܠܬܐ ܠܐܟܐ ܠܩܠܝ ܒܟܬܝ ܠܝ ܡܚܝ ܠܝ ܒܐܦܝܢ ܥܠ ܕܝܗ ܘܟܝܣܢ ܛܝܣܢ ܦܘܡܐ ܕܝܗ. ܠܐ ܚܝܢܐ ܠܐ ܡܢܗ، ܠܐ ܚܝܢܐ ܚܝܗܐ. ܡܣܟܝܢܐ ܐܢܐ ܚܫܢܐ ܐܗܐ ܒܝܢ ܡܐܟܘܢ ܕܕܐ ܒܟܝ ܠܗ. ܐܢܐ ܕܝܗ ܡܢܢ، ܐܢܐ ܡܢܢ. ܠܐ ܝܕܥ ܠܝ ܐܗܐ ܡܢ، ܐܢܐ ܡܢ ܐܢܐ ܡܢܢ. ܐܗܐ ܘܠܐ، ܐܗܐ ܘܠܐ. ܠܐ، ܐܗܐ ܝܢ، ܐܗܐ ܠܐ ܝܕܥ ܠܝ. ܪܩܡ ܕܐܗܐ 62 ܝܠܗ بالبداية. ܚܙܢ ܠܗ ܒܕܪܫ ܐܢܐ ܐܡܪ ܡܢܗ ܠܐ ܝܠܗ، ܠܐ ܝܠܗ ܒܛܪܐ. ܐܡܪܝ ܗܘܝ ܡܫܓܡܪ، ܐܡܪܝ ܫܘܐܪܥ ܡܚܠܐ، ܟܘ ܚܕ ܠܐ ܐܣܩ ܨܠܐ. ܫܟܐ ܠܐ ܡܢ، ܠܐ ܫܟܐ، ܘܠܐ ܐܝܬ ܠܢ ܫܘܠܐ. ܠܐ ܐܣܩ، ܟܘ ܚܕ ܠܐ ܐܣܩ ܫܟܐ. ܐܝ ܡܫܟܠܬܐ ܝܢܐ، ܠܐ ܐܣܩ ܫܟܐ، ܕܐܟܠ ܠܐܟܐ ܟܠܝܐ، ܡܝܢ، ܡܘ ܒܙܕܩ، ܐܝ ܫܘܪܛܐ ܠܐ. ܗܝ ܕܒܩ ܠܗ. ܐܘܟܘܡܐ ܐܬܚ ܠܗ ܚܛܪܬܐ 18 ܐܘܟܘܡܐ. ܐܠܐ ܒܣ ܘܕܢܐ، ܒܣ ܘܕܢܐ ܫܪܓ ܘܟܠܗ ܕܢܝܐ ܕܚܙܝܐ ܠܗ ܚܝܢܐ. ܚܝܢܐ ܢܩܠܐ ܕܬܪܝ ܝܠܗ ونفس الحالة. ܣܦܪܢ ܐܡܪܝ ܒܪܝܕܐ ܒܚܠܝ ܡܫܐܟܠ ܕܝܘܟܘܢ. ܒܪܝܕܐ ܘܐܝܢܝ ܠܓܢܐ ܓܝܟ، ܐܘܦ ܠܓܢܐ ܟܘ ܠܝܗܝ ܬܐ ܟܘ ܚܠܝܐ. ܟܘ ܚܠܝ ܒܩܘܪܐ. ܕܘ ܚܝܢܐ ܕܪܐ نفس الحالة. ܚܝܢܐ نفس الحالة.